Lăng hơdai, đŏk hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdrol kơ thây wă bơtho tơ'bôh kơ lu bơ̆n lăm Luka chăl 12 trong 4 truh tơ trong 7. Apinh mă Bưm tŏk tơ âu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu kuh kơ 'Bok Kei-Dei păng bơnê kơ đĭ đăng. Apinh bơ̆n hnhoi hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Luka chăl 12, đŏk đơ̆ng trong 4 truh kơ trong 7. Apinh đŏk, bơ̆n hnhoi hơdai. Ơ 'nhŏng oh, iĕm 'nĕ kơ hli kơ đe mă gơh pơlôch akâu iĕm đĕch. Iĕm athei hli kơ 'Bok Kei-Dei mă gơh pơlôch akâu iĕm păng gơh hơtat iĕm tơ lăm dơnâu ŭnh. Minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch iĕm athei hli yom. Bơ̆n kư̆m băt sem rĕch tĕch reh dêh, pơđăm tŏ lăp 2 hlak jên, mă lei 'Bok Kei-Dei kư̆m wei rong lu sư ưh kơ hiơt ôh. Mă sŏk bơ̆n 'Bok Kei-Dei kư̆m jô̆ băt tôm. Thoi noh na iĕm 'nĕ kơ hli, 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ iĕm hloh kơ Sư 'mêm kơ sem rĕch. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Hơdrol kơ bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm đei bơngai pơchrang tơgŭm bơ̆n tơ hơnăp noh. Đei chih lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Mathêu chih lăm chăl 10 trong 28. Pĕ bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Minh 'bar bơ̆n đŏk hơdai. Iĕm 'nĕ kơ hli kơ đe pơlôch akâu iĕm. Mă lei bơhngol iĕm sư ưh kơ gơh pơlôch ôh. Iĕm athei hli kơ 'Bok Kei-Dei đĕch. Sư gơh pơrăm akâu iĕm hăm bơhngol iĕm tơ dơnâu ŭnh. Apinh đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n hơoei. Pă minh wơ̆t dơ̆ng kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mơsêh mơyang, Tơ'ngla wei lăng păng chông nhăk tơdrong arih rim lu bơ̆n, ưh kơ đei layơ wă hơchăng lê̆ lu bơ̆n. Lăm hơnăn Kră Yêsu Krist, pă 'măng dơ̆ng pơyom kuh kơ 'bok bơtho hning wei lăng tơm lăm hnah akŭm plei Bơdôr bơ̆n, hăm kuh kơ đĭ đăng lu thây bơtho pơyơ̆r, lu bơngai bơ̆ jang kă hnam yang lăm pêng tŏ pơlei, hăm kuh kơ đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n mă 'mêm kơeng lăm pêng tŏ pơlei. Jơ phŭt 'nâu bơnê kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang lăm hnah akŭm plei Bơdôr truh tơ khul bơngai lui, wă mă oei 'mêm, oei 'blŏk kơ lu nhôn bơngai bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă khan 'Bok Kei-Dei dan ăn đei bơ̆ jang tơ anih nai, khul bơngai lui bơ̆n kư̆m ưh kơ đei layơ wă hiơt kơ lu nhôn, oei 'blŏk kơ lu nhôn oei hơnơ̆ng ling lang đĕch. Minh tơdrong apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn tơdrong pŭn hiôk kơ đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei đei tơgŭm bơ̆n lăm jơ pơgê 'nâu dơ̆ng, bơ̆n đei pơtrơp jơ bơ̆n đei hơkŭm kuh kơ Sư. Đơ̆ng jơ tơm blŭng a bơ̆n đei hơri ang kơ Sư. Krao khan tơ'bưh hơdai hăm Sư. Đei jơ tơmam pơyơ̆r tơgŭm lăm tơdrong jang Kră Yang. Păng krao khan dŏng dih băl. Pŏ lăm khul bơngai lui bơ̆n rim teh đak đei lơ tơdrong mă tơwŏk lăm hnam nŏ bơ̆n, akâu jăn bơ̆n, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Na lăm jơ phŭt 'nâu dơ̆ng lu bơ̆n gô pơhrăm hơdai băl nơ̆r Kră Yang mă đei bơtho tơ'bôh đơ̆ng inh kơdih. Inh đei klaih song ăn kơ khul bơngai lui bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n hnhoi kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei bơngai đŏk kơ bơ̆n lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Luka chih chăl 12 đơ̆ng trong 4 truh kơ trong 7. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei bơtho tơ'bôh bơ̆n kơđăl mă rơđah tôm mah bơih. Na pơma kơ̆l 'bai lăm jơ 'nâu, athei hli kơ bu? Na bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm trong tơm pơm hnă kơmĭl ăn bơ̆n jơ 'nâu. Bơ̆n đŏk trong kơ̆l truh kơ trong tơm. Nơ̆r akâu bơ̆n 'bôh đap ăn kơ bơ̆n bơih. Athei hli kơ bu? Na jơ 'nâu đei klaih song ăn kơ khul bơngai lui bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Gơ̆p đei tơdrong mă roi hơmon tơ dêh char Ŭk. Đei minh 'nu bơngai drŏ nglo 'nâu, sư dang kiơ̆ 32 hnăm. Mă lei sư et hơ̆t truh tơ 22 hnăm na. Wă khan dang kiơ̆ 10 hnăm đĕch, sư et hơ̆t hloi bơih. Na kơplah sư wă hơchăng lê̆ hơ̆t, sư đei pơlong lăng, đei lơ trong, wă kơ gơh mă hŭt lê̆ đơ̆ng et hơ̆t noh, sư sa lăng 'bĕng kẹo hơr, nhen thoi đe pơgang lăm hơ̆t nơ̆r gơ̆p hăm chất nicôtin. Sư kư̆m yua pơm tep, na pơm đe bơngai pơm pơma tơplih lăm tơdrong tơchĕng lăm kơ̆l 'ngok sư. Mă lei sư hŭt lê̆ dôm yơ năr đĕch, đơ̆ng rŏng kơ noh sư oei et hơ̆t lăi dơ̆ng. Truh jơ 'nâu sư đei ăn kơ lu bơngai mă pơgơ̆r teh đak, lu jang chĕp jên thuê̆ dêh char sư noh, kơsô̆ jên kơdih sư mă jên gơ̆p hăm 6000 đô păng kĭ hla bơar. Tơdah sư et hơ̆t ya minh wơ̆t đĕch tơ 10 hnăm tơ hnăp 'nâu, lei jên sư noh teh đak iŏk đĭ. Na tơdah sư ưh kơ đei et hơ̆t tơ hnăp truh tơ 10 hnăm tơ hnăp noh, mưh sư ưh pă đei et bơih, lei jên sư ăn tơ lu bơngai pơgơ̆r teh đak, lu iŏk jên thuê̆ noh, nhen klah song băl ăn kơ bre 'bar 'nu bre kon hơ'lơ̆p sư, hăm klah kơ lu jang chĕp jên thuê̆ noh hăm lu hnam pơgang. Wă kơ pơm kơnao, wă kơ sư pơ̆n nuih, yua kơ sư hli kơ hiong jên sư kơdih noh, sư gô hơdrin păng wă chang hmĕng wă kơ kĕ jei. Yua kơ đơ̆ng hơdrol sư kĕ ĕnh, ưh kơ et hơ̆t dôm yơ năr đĕch, mă lei đơ̆ng rŏng kơ noh sư oei et lăi dơ̆ng. Lei na jơ 'nâu sư đei yua iŏk jên sư kơdih noh, 6000 đô noh, wă ăn kơ bơngai pơgơ̆r lăm teh đak mă iŏk jên thuê̆ noh, mưh sư et jên sư hiong hloi. Tơpă lăm tơdrong arih khul bơngai lui bơ̆n dang ei ưh kơ phara kiơ kơ bơngai drŏ nglo dêh char Ŭk 'nâu. Dang ei kon bơngai bơ̆n oei arih, bơ̆n hli kơ lơ tơdrong tơpă, hli kơ tơdrong jang sa bơ̆n ưh kơ đei, hli kơ por sŏng 'nhot sa bơ̆n ưh kơ tôm mah, hli kơ mŭk tơmam bơ̆n ưh kơ lơ. Dang ei dơ̆ng bơ̆n hli kơ đak săng tŏk, đak dâu tŏk, tơmam kiơ tŏk ngăl. Đơ̆ng lăm tơdrong lu bơ̆n hli krê gah sĕch akâu akar 'nâu bơih, pơm kơ tơdrong arih gah bơhngol bơ̆n dai rơdu hloi mơ̆n. Lu bơ̆n athei tơchĕng lăng dôm tơdrong bơ̆n hli krê noh hăm ba bơ̆n gơh đei tơdrong arih ling lang tơ pơlei 'lơ̆ng ni mônh ưh? Lei na jơ phŭt 'nâu lu bơ̆n gô pơhrăm hơdai hăm inh nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Luka, đei chih lăm chăl 12 đơ̆ng trong 4 truh kơ trong 7. Hăm kơ̆l 'bai athei hli kơ bu păng yua iŏk trong tơm pơm hnă pơm kơmĭl ăn kơ bơ̆n lăm jơ 'nâu lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Mathiơ chih chăl 10 trong 28. Pơma kơ̆l 'bai athei hli kơ bu. Inh pĭch đŏk trong tơm pă minh 'măng dơ̆ng. Iĕm 'nĕ kơ hli kơ đe pơlôch akâu iĕm, mă lei bơhngol iĕm sư ưh kơ gơh pơlôch ôh. Iĕm athei hli kơ 'Bok Kei-Dei đĕch, sư gơh pơrăm akâu iĕm hăm bơhngol iĕm tơ dơnâu ŭnh. Na jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai đei 'bar tơdrong. Athei hli kơ bu noh, mă minh noh, hli kơ lu đe bu gơh pơlôch akâu bơ̆n, mă lei ưh kơ gơh pơrăm pơlôch bơhngol. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Luka chăl 12 trong 4, hăm Mathiơ chăl 10 trong 28a. Sư chih thoi âu lăm trong 4 săn: Ơ 'nhŏng oh, iĕm 'nĕ kơ hli kơ đe mă gơh pơlôch akâu iĕm đĕch. Lăm Mathiơ chăl 10 trong 28a săn: Iĕm 'nĕ kơ hli kơ đe pơlôch akâu iĕm, mă lei bơhngol iĕm sư ưh kơ gơh pơlôch ôh. Lu đe bu mă gơh pơlôch akâu jăn, mă lei ưh kơ gơh pơrăm bơhngol. Lăm noh đei 'bar tơdrong, mă minh noh yang kơnê̆, mă 'bar noh kon bơngai bơ̆n. Gơh pơrăm pơlôch akâu jăn bơ̆n, mă lei ưh kơ gơh wă pơrăm pơlôch bơhngol bơ̆n. Bơ̆n lăng lăm yang kơnê̆, sư gơh pơrăm sĕch akâu akar lu bơ̆n đĕch, ưh kơ gơh wă pơrăm bơhngol bơ̆n. Bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm pah so sơ̆, lăm 'bok Jôp chăl 1 trong 13 truh kơ trong 19, chăl 2 đơ̆ng trong 4 truh trong 6. Kơplah mă 'Bok Kei-Dei ăn 'bok Jôp, minh 'nu bơngai mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, mơdrŏng tih jơ hnơr noh sơ̆. Lei na kơplah mă yang kơnê̆ đei tơ'bơ̆p 'Bok Kei-Dei, sư khan thoi yơ? Săn yua kơ Ih ăn kơ 'bok Jôp 'nâu tôm mah, mơdrŏng, yơ kơ sư oei lui kơ Ih. Tơdah Ih pơdrâu iŏk đĭ mŭk tơmam sư, dôm tơmam pŭn hiôk đơ̆ng Ih ăn, sư gô pơma kơnê̆ kơ Ih, ưh kơ lui kơ Ih. Lei na 'Bok Kei-Dei đei pơkă ăn, song ăn yang kơnê̆ gơh pơrăm đĭ dôm mŭk tơmam, dôm sem tơrong 'bok Jôp, truh tơ kon hơ'lơ̆p sư kơdih, lu bơngai jang sư lôch đĭ, oei pă 'bok Jôp. Mă lei 'bok Jôp 'nâu ưh kơ lôch, mă lei yang kơnê̆ pơm kơ sư jĭ tơ'bôch. Jĭ tơ'bôch, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih, kơkăch bĭ ti ưh pă hrăp bơih. Teh pơnhan mŭng na, ngôi 'bơ̆t dơnuh ŭnh tŏ noh na, kôih kar đĕch. Mă lei 'bok Jôp oei lui kơ 'Bok Kei-Dei. Mă hơkăn sư pơma kơ sư, sư khan thoi yơ? Săn dôm tơdrong pŭn na 'Bok Kei-Dei ăn ba iŏk, na dôm tơdrong hơnat mưh 'Bok Kei-Dei ăn ba ưh kơ iŏk liơ? Đei lu bôl sư năm pơma chih khan yua kơ sư pơm tơdrong yoch âu, tơdrong yoch to. Mă lei 'bok Jôp ưh kơ đei pơm tơdrong yoch kă. Oei hli yom kơ 'Bok Kei-Dei mă khan đei tơdrong truh kơ sư. Bơ̆n lăng truh pah 'nao dơ̆ng, yang kơnê̆ sư mơ̆t lăm akâu jăn pơm kơ kon bơngai bơ̆n jing bơngai wơnh, jing bơngai băt săt, pơma kư̆ kă. Kơplah mă Kră Yang Yêsu Krist jur teh đak 'nâu, jur jing kon bơngai bơ̆n, kơplah sư bơ̆ jang tơdrong jang 'nao 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lơ bơngai mă yang kơnê̆ mơ̆t pơm akâu jăn jing bơngai wơnh, bơngai băt săt, bơngai kư̆ kă, bơngai hmă bơ̆n ưh kơ pơ̆n năm jê̆. 'Noh tơdrong jang yang kơnê̆ sư pơm kơ kon bơngai bơ̆n. Dang ei dơ̆ng yang kơnê̆ sư pơm kơ bơ̆n tơhli kơ lu bơ̆n, pơm kơ bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng, pơm kơ bơ̆n bơngơ̆t, tơtok tơtăm, pơm bơ̆n 'bôh, bơ̆n hơtâu, bơ̆n wir. 'Noh tơdrong jang yang kơnê̆. Yang kơnê̆ đei tơpă, ưh kơ đei ôh. Mă lei yang kơnê̆ 'nâu sư gơh pơrăm gah sĕch akâu kar đĕch, sư gơh wă pơrăm pơlôch gah bơhngol ôh. Mă kon bơngai bơ̆n kư̆m lei lăi, kon bơngai bơ̆n dang ei gơh pơrăm pơlôch gah sĕch akâu kar bơ̆n, bơhngol ưh kơ đei wă gơh pơrăm lê̆. Bơhngol mă gah sĕch akâu kar bơ̆n noh sư phara băl. Akâu jăn bơ̆n 'Bok Kei-Dei hơgăt ăn dang ei sơ̆ na truh tơ 800 hơnăm, 900 hơnăm. Đơ̆ng rŏng kơ 'noh yua kơ tơdrong yoch lanh roi dêh truh tơ 120. Dang ei dơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan tơdrong arih kon bơngai bơ̆n 70 hơnăm, pran dêh 80 hơnăm. Kon bơngai bơ̆n gah sĕch akâu kar 70, 80 hơnăm gô lôch. Mă lei bơhngol bơ̆n 'nâu ưh kơ đei wă lôch ôh. Bơhngol bơ̆n oei đei ling lang, ling lang. Mă tơ Pơlei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei, mă lăm dơnâu ŭnh ưh kơ đei layơ wă lôch. Lei na bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n tơchĕng lăng bơ̆n, lăm tơdrong arih bơ̆n, thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm trong 4. Bơ̆n hli kơ lu đe bu mă gơh pơlôch akâu bơ̆n mă lei ưh kơ gơh wă pơrăm bơhngol. 'Noh bơ̆n pơrăm mă minh. Mă 'bar dơ̆ng, hli kơ Tơ'ngla pơlôch akâu bơ̆n păng gơh pơrăm bơhngol. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Luka chăl 12 trong 5 thoi âu sơ̆n. Iĕm athei hli kơ 'Bok Kei-Dei mă gơh pơlôch akâu iĕm păng gơh tat iĕm tơ dơnâu ŭnh. Minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch, iĕm athei hli yom. Trong tơm bơ̆n lăm Mathêu chăl 10 trong 28 'bê sơ̆n. Iĕm athei hli kơ 'Bok Kei-Dei đĕch, sư gơh pơrăm akâu iĕm hăm bơhngol iĕm tơ dơnâu ŭnh. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch, bơ̆n athei hli yom kơ 'Bok Kei-Dei. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih kơ bơ̆n lăm trong 5 'bê. Minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch gơh pơm tơdrong 'noh yua kơ sư bơih mă Tơ'ngla. 'Bok Kei-Dei bơih Tơ'ngla pơjing tôm tơdrong. Đơ̆ng kơpal plĕnh truh tơ hla teh đak 'nâu. Dôm tơdrong mă măt kon bơngai bơ̆n gơh 'bôh păng ưh kơ gơh 'bôh, 'noh đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing ngăl. Păng Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih pơgơ̆r lăm tôm tơdrong, sư gơh pơm tôm tơdrong. 'Bok Kei-Dei pơjing kon bơngai bơ̆n đei bơhngol, bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Blŭng A chăl 2 trong 7. 'Bok Kei-Dei pơjing tôm tơmam đơ̆ng kơpal plĕnh ti truh tơ hla teh đak 'nâu, đang bơih. Đơ̆ng 'noh sư pơjing kon bơngai bơ̆n hăm tơpang ti sư kơdih. Iŏk 'mui teh man jing thoi rup kon bơngai bơ̆n. Đang kơ 'noh sư tơhlu kial mơ̆t lăm trôm muh dĭng kon bơngai bơ̆n đei bơhngol. Bơhngol 'nâu bơih ưh kơ đei layơ khan wă lôch. Bơhngol 'noh mă đei hnơ̆ng ling lang. Păng năr 'Bok Kei-Dei jur sek tơlang kon bơngai bơ̆n ning mônh. 'Bok Kei-Dei gô sek tơlang đĭ đăng kon bơngai bơ̆n ning mônh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lơ lăm noh mă loi bơ̆n lăng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Tơdrong Tơ'bôh chăl 20 đơ̆ng trong 11 truh kơ trong 15. Đĭ đăng kon bơngai bơ̆n gô kŭp kơ̆l drăp kuh 'bơ̆t hơnăp sư ning mônh. Mă kon bơngai bơ̆n, mă yang kơnê̆, mă yang tơ plĕnh ti, dah tơ hla teh đak 'nâu, dah tơ hla teh đak tơ teh sŭng. Đĭ đăng kon bơngai tôm tơdrong gô tŭp kơ̆l tăng kơkuh drăp kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mă sek tơlang ning mônh. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Pêtrôs mă mônh chăl 4 trong 5. Sư chih thoi âu sơ̆n. Mă lei ning mônh lu sư gô dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp 'bok sek tơlang, wă sek tơlang lu bơngai lôch, păng lu bơngai arih, lu sư gô roi kơdih kơdih dôm tơdrong yoch đêl lu sư pơm. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih hơđăl. Đĭ đăng kon bơngai bơ̆n gô roi kơdih kơdih tơdrong yoch bơ̆n 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. Năr 'Bok Kei-Dei sek tơlang kơtuăl teh 'nâu ning mônh. Sek tơlang kon bơngai bơ̆n ning mônh. Lei na bơngai lui bơ̆n. Bơngai bu lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă, mă khan đêl sư pơm 'bơm tơdrong yoch, sư tơbral 'Bok Kei-Dei mơnat ăn. Mưh sư pơm 'bơm tơdrong yoch, ưh kơ wă tơbral. Lăm anih sư pơm, lăm anih hlơp hrĕp, măng mu, ưh kơ đei bu băt, mă lei 'bơ̆t năr ei kơnh gô roi pơdah đĭ kơ Tơ'ngla mă sek tơlang 'Bok Kei-Dei. Bơngai bu 'lơ̆ng tơpăt 'lơ̆ng rơgoh, bơngai bu lui tơpă kơ Kră Yang Yêsu Krist bơngai 'noh gơh đei tơdrong hrih ling lang tơ plei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơngai bu mă đei tơdrong yoch ưh kơ wă tơbral, oei đei tơdrong yoch ưh kơ jor 'Bok Kei-Dei gô hơtat lăm dơnâu ŭnh, hrih pơmat hơtat lăm dơnâu ŭnh. Na bơ̆n lăng dơnâu ŭnh 'nâu đei tơpă ưh kơ đei ưh ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Luka chăl 8 trong 26 truh trong 31. Lăm Markôs mơ̆n chăl 5 trong 1 truh trong 15. Pơma kơ yang kơnê̆ dah hli Kră Yang Yêsu Krist mơ̆n. Kơplah mă yang kơnê̆ mơ̆t tơ minh 'nu bơngai pơm kơ sư wơnh, ưh pă oei lăm pơlei pơla bơih, ngôi tơ pơsat đĕch, gơ̆p chô̆ hăm glang hrĕch kơtĕch đĭ. Mă lei kơplah 'bôh Kră Yang Yêsu Krist sư thoi yơ, inh pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm trong 28 thoi sơ̆n. Lăp sư 'bôh Yêsu, sư ôr na năm anăp 'bơ̆t anăp Yêsu, na Yêsu athei yang kơnê̆ lĕch đơ̆ng akâu sư. Yang kơnê̆ ei pơma pơret khan: Ơ Yêsu, Kon 'Bok Kei-Dei Kră Yang tih hloh, liliơ ih wă phak inh dah ei? Apinh ih 'nĕ phak inh hŏ. Đơ̆ng sơ̆ yang kơnê̆ juăt kơ pơm kơ sư wĭk đe chô̆ ră jơ̆ng ti sư păng glang mam, gak sư ră mă lei hrĕch kơtĕch kơtoch đĭ, na yang kơnê̆ pơpuh sư năm tơ char glă chơngue. 'Noh mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih hơđăl yang kơnê̆ đei tơpă, hăm dơnâu ŭnh kư̆m đei tơpă mơ̆n. Yua kiơ mă yang kơnê̆ 'bôh Kră Yang Yêsu Krist na sư kơnăl Kră Yang Yêsu Krist bơih 'Bok Kei-Dei. Lei na sư apinh Kră Yang Yêsu Krist kiơ thoi yơ sơ̆n: Ơ Yêsu, Kon 'Bok Kei-Dei Kră Yang tih hloh, liliơ ih wă phak lu nhôn dah ei? Sư băt gô đei minh năr Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Krist gô jur sek tơlang khul sư hăm kon bơngai bơ̆n. Lei na lăp 'bôh Kră Yang Yêsu Krist, sư dah ôr pơret nơ̆r sư: Ơ Kră Yang Yêsu Krist, Kon 'Bok Kei-Dei Kră Yang tih hloh, ih wă phak lu nhôn. Lei na sư apinh dơ̆ng: Ih 'nĕ phak inh hŏ. Chă bơ̆n đŏk nơ̆r Yuăn sơ̆n: 'Nĕ kơ puih weh ataih nhôn đơ̆ng hnih teh 'nâu. Yua kơ sư băt lăm hnih mă 'Bok Kei-Dei phak dơnâu ŭnh 'noh mă hli krưp dêh. Lei na yang kơnê̆ sư 'bôh Kră Yang Yêsu Krist sư dah hli mơ̆n. Na bơ̆n lăng lu kơmĭl mă lu bơngai mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă 'noh. Bơ̆n lăng đơ̆ng pah so sơ̆ mă truh pah 'nao. Mă loi inh đei dan ăn minh 'bar 'nu bơngai mă đĭch đam Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă thoi 'bok Môis, 'bok Đawit. Bơ̆n lăng 'bok Môis, minh 'nu bơngai mă chông nhăk khul bơngai Israel 40 sơnăm tơ̆ char glă. Kon pơlei pơla kơplah mă khul lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ 'noh, loi kơ 2 triệu bơngai. Oei lăm char glă, kon pơlei pơla ưh kơ đei gơh jang sa. 'Maih sa kiơ pơma jô̆ jŏk kơ 'bok Môis. Mă lei 'bok Môis hăm wă đei pơma plơ̆ ưh? Ưh ôh. 'Bok Môis năm 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Roi kơ Kră Yang dôm tơdrong mă kon pơlei pơla pơma kơ sư, pơma jô̆ jŏk kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei gô choh trong ăn 'bok Môis wă gơh nhen thoi pơlung kon pơlei pơla. Nơ̆r Yuăn krao thậm chí mă Miriam, 'bok Arôn, mŏ sư kơdih, 'Bok Kei-Dei wơh yua Miriam minh 'nu bơngai drŏ kăn khan lê̆ hơdrol lăm hơtai 'noh sơ̆. Păng Arôn bơih bơngai mă pơma plih kơ 'bok Môis. Mă lei sư oei jô̆ jŏk kơ 'bok Môis đĕch. 'Bok Môis hăm wă pơma plơ̆ ưh? 'Bok Môis năm 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei roi. Lei na Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư phak Miriam. Yua kơ kiơ mă Miriam mă ti jĭ chin? Yua kơ sư pơma kơnê̆, pơma hlĕnh kơ 'bok Môis, pơma jô̆ jŏk kơ 'bok Môis. Mă lei 'bok Môis sư ưh kơ đei pơma plơ̆, sư krao khan tơgŭm apinh 'Bok Kei-Dei mơnat ăn kơ Miriam, Arôn 'nhŏng sư kơdih. Bơ̆n lăng minh 'nu bơngai mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, mă đei tơdrong truh kơ pơma kơnê̆ pơm brơh kơ sư, sư ưh kơ đei wă pơma plơ̆. 'Noh yua kơ lăm jơhngơ̆m sư hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Bơ̆n lăng 'bok Đawit kư̆m lei lăi mơ̆n. Inh đei yua iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Samuel mă mônh chăl 17. Kơplah 'bok Đawit oei 'lơ̆p đĕch tim mă đei pơm pơtao, oei wei triu đĕch lăm dêh char 'noh sơ̆, đei khul bơngai Philiptin wă tơblah khul bơngai Israel. 'Bok Gôliat ưh kơ đei bơngai kơđeh, bơngai kơjung. Loi kơ 2 met wă 3 met, kơjung. Lăp sư ôr đĕch lu linh ưh kơ pơ̆n wă năm blah minh minh hăm sư. Lei na sư pơjăm pơma kơnê̆ kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Đawit 'bôh lu bơngai Philiptin, mă loi 'bok Gôliat pơma kơnê̆ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, sư nơ̆r Yuăn krao xung phong wă năm blah. Lăp pôh sư gơ̆p hiĕk bơih, 'lơ̆p kơđeh. Tim mă đei nơ̆r Yuăn krao qua huấn luyện wă quân sự, ưh kơ đei wă thot. Mă lei sư khan thoi yơ, kơplah sư wei triu noh, lu kŏ so, lu dăm brang wă bruh sa triu sư, sư teh jei sư ngăl. Lei na sư blah Gôliat noh hăm tơdrong mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei dŏng gŭm sư. Tơpă yua kơ sư lui hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă đĕch. Lei na sư blah kĕ jei Gôliat. Noh mă lu kơmĭl bơngai mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, ưh kơ sĭ drô̆ bre sư, bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei đơ̆ng pah so sơ̆ truh pah hle. Lơ lu đĭch đam Kră Yang, bơngai lui kơ Kră Yang mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n yua kiơ bơ̆n athei hli kơ tơ'ngla pơlôch akâu bơ̆n păng gơh pơrăm bơhngol bơ̆n? Bơ̆n athei hli yom kơ 'Bok Kei-Dei. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch gơh pơrăm pơlôch gah sĕch akar bơ̆n truh kơ gah bơhngol bơ̆n. Na bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n thoi yơ? Bơ̆n athei pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă. Yua kiơ? Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư hrĕh kơ tơdrong yoch, hrĕh kơ tơdrong kơnê̆. Bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, mưh bơ̆n khan bơ̆n minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, bơ̆n tơ'bôh jơhngơ̆m bơ̆n hli yom kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơm thoi yơ? Hrĕh kơ tơdrong yoch, weh ataih đơ̆ng tơdrong yoch, hrĕh kơ tơdrong kơnê̆. Tơdrong yoch thoi yơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih, pơm pơyô kơkă, kơkuh kơ rup yang, tông klĕ, hơlĕnh, lơ lơ tơdrong. Mưh bơ̆n minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, bơ̆n tơ'bôh bơ̆n minh 'nu bơngai mă hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Yua kơ bơ̆n băt Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih tơ'ngla gơh pơrăm pơlôch gah sĕch akar bơ̆n truh kơ gah bơhngol bơ̆n, bơ̆n athei pơm kiơ̆ thoi nơ̆r Kră Yang wă. Nơ̆r Kră Yang athei dôm tơdrong nơ̆r Kră Yang khă wă kơ bơ̆n kĕ weh wer. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆n. Lăm jơ phŭt 'nâu mă tôch nơ̆r 'nâu. Tơpă dang ei lăm tơdrong arih khul bơngai lui bơ̆n, tơdah 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei pơjing dơnâu ŭnh wă phak lu yang kơnê̆ păng lu bơngai kiơ̆ yang kơnê̆ noh, lei lu bơ̆n ưh kơ jor tơdrong arih khul bơngai lui bơ̆n dah 'maih pơm kiơ̆ kơ tơdrong hưch hach 'maih wă kơdih bơ̆n. Pơm kiơ̆ kơ sĕch akâu akar bơ̆n 'maih wă kơdih đĕch. Lăm tơdrong arih khul bơngai lui bơ̆n dang ei, kơplah lu bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur iŏk bơ̆n 'nâu, lu bơ̆n athei tơchĕng lăng. Nơ̆r Yuăn krao đối tượng, bơngai bu bơ̆n athei hli. Bơ̆n hli kơ yang kơnê̆, hli kơ kon bơngai bơ̆n gơh pơrăm pơlôch akâu jăn bơ̆n, mă lei sư gơh wă pơrăm bơhngol. Tơdah bơ̆n wă hli kơ tơ'ngla mă gơh pơrăm pơlôch gah sĕch akar bơ̆n truh kơ bơhngol bơ̆n, mă lei hơtat bơhngol bơ̆n lăm dơnâu ŭnh mă tŏ hang hơt pơmat tat. Tơdrong arih khul bơngai lui bơ̆n dang ei, bơ̆n hli lơ tơdrong tơpă. Mă tơpă hloi dang ei, tơdrong bơ̆n hli tơrơ dêh kơ đak săng tŏk, đak dâu tŏk, tơmam kiơ kiơ kư̆m tŏk ngăl. Hli kơ tơdrong jang bơ̆n ưh kơ đei, hli kơ phe 'ba bơ̆n ưh kơ tôm mah, jên tơmam bơ̆n ưh kơ đei, mŭk tơmam bơ̆n ưh kơ lơ. Đei lơ lơ tơdrong mă khul bơngai lui bơ̆n oei hli krê dêh dang ei. Pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ đơ̆ng, pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ chơ̆n lăm jơhngơ̆m bơ̆n tơpă. Bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 16 trong 26 sư chih thoi săn: Mă bu mơdrŏng đei tôm mŭk tơmam tơ teh âu, dah sư ưh kơ arih ling lang, lei truh sư lôch ưh pă đei yua kiơ bơih, mă sư mơdrŏng kư̆m ưh kơ gơh răt tơdrong arih sư ôh. Inh apinh đŏk nơ̆r Yuăn, nơ̆r Yuăn sư chih thoi săn: Người nào nếu được cả thiên hạ mà mất linh hồn mình thì có ích gì? Vậy thì người lấy chi mà đổi linh hồn mình lại? Bơngai bu mă đei tôm mŭk tơmam teh đak 'nâu, bơhngol sư ưh kơ đei arih ling lang, hăm đei yua kiơ kơ sư? Ưh ôh. Mŭk tơmam kư̆m ưh gơh wă tơplih bơhngol sư đei tơdrong arih ling lang. Kơplah tơdrong arih bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur iŏk bơ̆n 'nâu, bơ̆n oei pơngơ̆t lơ tơdrong, oei hli krê lơ tơdrong mă loi gah sĕch akâu akar bơ̆n. Mă lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Mathiơ chăl 16 trong 26, mă bơ̆n đei tôm mŭk tơmam teh đak 'nâu, bơhngol bơ̆n ưh kơ đei gơh arih ling lang, kư̆m ưh kơ đei wă lơi yua kiơ kơ bơ̆n. Lei bơ̆n minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, bơ̆n athei tơ'bôh jơhngơ̆m bơ̆n hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Yua kơ dơnâu ŭnh 'nâu ưh kơ đei khan pơma ngôi đĕch ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih tơpă, yang kơnê̆ sư băt dơnâu ŭnh đei tơpă, sư hli krê dêh. Khul bơngai lui bơ̆n, bơ̆n tơchĕng lăng. Tơdah bơ̆n khan bơ̆n minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, mă lei tơdrong arih bơ̆n oei pơm tơdrong yoch kơnê̆ mĕ 'mach 'bơ̆t hnăp 'Bok Kei-Dei, ưh kơ 'maih wă tơbral. Lei ưh kơ jor năr 'Bok Kei-Dei jur năr 'nâu tơning kơnh sek tơlang kon bơngai bơ̆n, ưh kơ jor 'Bok Kei-Dei gô hơtat bơ̆n lăm dơnâu ŭnh mă tŏ hang hơt pơmat tat ling lang. Khul bơngai lui bơ̆n, minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Bơ̆n hrih 'bơ̆t hnăp 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei jô̆ 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt. Bơ̆n gô đei tơdrong hrih ling lang, oei hơdai hăm 'Bok Kei-Dei tơ pơlei 'lơ̆ng Sư ning mônh. 'Noh mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơkă ăn, yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Sư đĕch. Bơ̆n 'nâu ưh trŏ drĕch drung mă 'Bok Kei-Dei rơih krao. Mă lei yua tơdrong 'mêm mơnat Sư, Sư ăn Kon pôm Sư Kră Yêsu Krist jur lăm teh đak 'nâu lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Na Sư pơkă ăn tơdrong dŏng klaih Sư 'noh. Bơngai bu lui kơ Kon pôm Sư Kră Yêsu Krist, bơngai 'noh gô đei tơdrong hrih ling lang, oei hơdai hăm 'Bok Kei-Dei tơ pơlei 'lơ̆ng Sư ning mônh. Inh kơdih hăm đĭ đăng rim 'nu bơ̆n dang ei, 'Bok Kei-Dei rơih krao bơ̆n, jô̆ bơ̆n jing minh 'nu bơngai lui kơ Sư, jô̆ bơ̆n jing kon Sư, jô̆ bơ̆n jing pơlei pơla Sư. Yua tơdrong 'mêm mơnat Sư, bơ̆n lui sơng iŏk Sư pơih iŏk tơ'ngla pơgơ̆r lăm chăl hrih bơ̆n dang ei, Sư jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Khul bơngai lui bơ̆n ưh kơ đei gơh iŏk tơdrong kiơ wă pơtŏ pơting hăm tơdrong 'mêm mơnat mă 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n. Na jơ phŭt 'nâu, bơ̆n minh 'nu bơngai lui 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei huay iŏk hăm pham kăp Sư kơdih bơih. Lăm tơdrong hrih bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur iŏk bơ̆n 'nâu, bơ̆n athei tơchĕng lăng kơdih bơ̆n. Dang ei bơ̆n oei hli kơ bu? Hli tơtăm krê dêh kơ sĕch akâu akar bơ̆n. Tơdah bơ̆n hli kơ yang kơnê̆, hli kơ bơngai âu bơngai to. Lu sư bơih mă gơh pơrăm pơlôch gah sĕch akâu akar bơ̆n, ưh kơ đei gơh wă pơrăm bơhngol bơ̆n. Bơ̆n athei hli minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch, mă gơh pơrăm pơlôch sĕch akâu akar bơ̆n truh kơ hơtat bơhngol bơ̆n lăm dơnâu ŭnh. Na mưh bơ̆n minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, hli yom kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, bơ̆n athei tơ'bôh tơdrong hrih bơ̆n, hrih pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m khul bơngai lui bơ̆n. Pơm apinh nơ̆r Kră Yang hơtŭt lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n păng tuh ăn tơdrong pŭn hiôk kơ đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n. Amen.